ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁ ପାଟନାଗଡ଼କେ ମୀନା ବଜାର ଦେଖି। ତ କାଲିକା ଯାଇଥିନୁ, କପଡ଼ା ଲତା ଇଟା ସେଟା ଆନଲୁ ଆଉ କିନି ଆମେ ସେନକେ ମୀନା ବଜାର ଦେଖି ନି ପାରନୁ ନା, ସେ ମୀନା ବଜାରରେ କିନି ବହୁତ ଜିନିଷ୍ ଆସିଛେ। ତ ଇଟା ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ ମୀନା ବଜାର। ତ ଇଟା ଗାଡ଼ି ରଖବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଯାଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆମେ ବାଟେ ଉତରି ଦେଇଛୁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, 5 ବାଜି ଯାଇଥିଲା ନ, ଆଉ ଫିର୍ ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେଟେ ପୁରା। ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ ମୀନା ବଜାର। ତ ଏବେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ମୀନା ବଜାରରେ କେତେ ଭିଡ଼ ଦେଖ, ଏତେ କେତେ ଭିଡ଼ ହେଇଗଲେନ ବହୁତେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା, ଏବେ ଆମେ ଯାଉଛୁ। ଦେଖୁନ୍ ରାସ୍ତା କେତେ ଭିଡ଼ ବହୁତେ, ଆଉ ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗଲା। ଆମେ ଏତେ ଦୂର ଆସିଛୁ ବେଲେ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା। ଏଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ମାନେ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗଲା। ତ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଇଆଡ଼ୁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଉକିଆ ଥିଲା ତେଲ୍ ଆଉ ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିଲୁ ନ। ତ ସେନ ଆମେ କିଛି କାଣା ଖାଏମୁ ତେଲ୍, ତାପରେ ଆମେ ବୁଲମୁ। ତ ଏଟା ଖାଏମୁ ଚନା ଚାଟ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବସି ଆସିନୁ ଆମେ କିନି ସଡ଼ନ ଆସିଲୁ, ଏବେ ଗୁପଚୁପ୍ ଖାଏମୁ। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁପଚୁପ୍ ବନଉଛନ୍। ତ ଗୁପଚୁପ୍ ଚାଟ୍ ଖାଏମୁ, ବନଉଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଚନା ଚାଟ୍ କିନି ଦେଇଥିଲେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଥିଲା। ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍ କେ କିନି 20 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଏନ ଜାଣା ବି ଖାଏବ ଯେ ଖାଲି 40 ଟଙ୍କା ଲେଖା, ସରି, 40 ଟଙ୍କା ଗୁଟେ ପ୍ଲେଟ୍ କେ। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗଲା ଖାଲି। ଦେଖବ, ଭିଡ଼ିଓ କଲିଂ କରବ। 70 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ତ କିନି ଇଟା ସବୁ ଯେନ୍ ଚୁଡ଼ି ନେବ 100 ଟଙ୍କା ଲେଖା, 100 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ତ ଆମର୍ ଗାଁକେ ବି ବୁଲେଇ ଆନିଥିଲା ତ ମୋର୍ ଭାଉଜ ରଖିଦେଇଥିଲେ। ଆରୁ ତାପରେ ସେନ ବି ଥିଲା, ତ କିନି ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟା ନେବେ 100 ଟଙ୍କା। ତ କେତେ ଦିନର୍ ଲାଗି କହୁନ୍ ତ 100 ଟଙ୍କା। ଏନ୍ତା ଚୁଡ଼ି ମତେ ହେନ୍ତି ହିଁ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, କାଣା କି ଚୁଡ଼ି ମାନେ ଜହ ଦିନ୍ ଲାଷ୍ଟିଂ ନି କରେ, ଦୁଇ ଦିନେ ପୁରା ରଙ୍ଗ ଫାକି ଯିବା ଆଉ ଭଲ୍ ଲେଖା ନି ଦିଶେ। ତ ସେନ ମୁଇଁ ସାରେ ଘିନି ଦେଇଥିଲେ, ତ ମୁଇଁ ଦେଖଲି ବି, ଫେର୍ ବି ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ବା ସେଟା ଆନ୍ମି ବୋଲିକିରି ଭାବୁଥିଲି। ତ ଯେନ୍ଟା ଦେଖଲେ ମତେ ଲାଇଟ୍ ଫକ୍ସରେ ସବୁ ଏନ୍ ଦିଶେନ, ନିଜକେ ପିନ୍ଧଲା ପରେ ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ ଚୁଡ଼ିର ହାଲତ୍ କେନ୍ତା ହେସି ଯେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଥୁଇ ଥୁଇ ଦେନି ସବୁକେ, ମୁଇଁ ନି ଆନି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଚପଲ୍ ମାନେ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ 100, ଗୁଟେ ଆଡ଼େ 150, ଗୁଟେ ଆଡ଼େ 200, ହେନ୍ତା କରି କରି ରଖିଥିଲେ ସେଠାନେ। ତ ଚପଲ୍ ବି ଦେଖନୁ, ଆନବାର୍ ଥିଲା ତ ହେନ ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗଲା। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ୍ ମାନେ ସବୁ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଥିଲା। ଆଉ କିନି ପାଟନାଗଡ଼ରେ ବଡ଼୍ ମୀନା ବଜାର ବସିଥିଲା। ମୁଇଁ ଏଡ଼େ ମୀନା ବଜାର ମୋର୍ ଲାଇଫ୍ରେ କେଭେ ବି ନି ଦେଖିଥାଇ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇଟା ଦେଖିଛେଁ। ଆଉ ଆମର୍ ଇ ଗାଁ ଗଲି ମାନକେ ଆଏସି ଯେ, ହେଲେ ବି ଟିକେ ଛୁଟ୍ ଏ, ଆଉ ଯୁଗିମୁଣ୍ଡାରେ ଟିକେ ଆସିଥିଲା, ସେଟା ଦେଖିଛେଁ ଦୁଇ ନମ୍ବର୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ଇଠାନେ ଆମେ ସକ୍ସ କିଣବାର୍ ଲାଗି ଗନୁ, ତ କିନି ସକ୍ସ ଟୁପି ଜାଣା ନିଅ 100 ଟଙ୍କା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଚାର୍ଟା ସକ୍ସ କେ 100 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି ଆନ୍ଲୁ। ଆଉ ଶସ୍ତା, ସୁନ୍ଦର୍, ମଜବୁତ୍ ଏ। ଯେନ୍ତାଟା ପିନ୍ଧିଦେଲେ ଥଣ୍ଡା ନି ହେଲେ ହେଲା ବୋଲିକରି ଚାର୍ଟା ସକ୍ସ ଆନ୍ଲୁ 100 ଟଙ୍କା ଦେଇକରି। ଆଜ୍ଞା କହୁଥିଲେ ଟୁପି ଗୁଟେ ବି ନିଅ ବୋଲି, ମତେ ଟୁପି ଲାଜ୍ ଲାଗ୍ସି ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି, ସେଥିର୍ଲାଗି ନି ଆନ୍ଲି। ଆଉ କେତେ ଦେଖୁନ୍, ଲେଡିଜ୍ ମାନଙ୍କର୍ ଟୁପି ମସ୍ତ ମସ୍ତ ଥିଲା। ଇଆଡ଼େ ଜେନ୍ଟସ୍ ମାନଙ୍କର୍ ଥିଲା, ଇଆଡ଼େ ଲେଡିଜ୍ ମାନଙ୍କର୍। ତ ହେ ସକ୍ସ ଆମେ ହେଟା କିଣିଲୁ, ତ ପେକ୍ କରୁଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଛୋଟ୍ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ବି ସକ୍ସ, ଇଟା ଟୁପି ଥିଲା। ତ ସବୁ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଥାକ୍ ଥାକ୍ କରି ରଖିଥିଲେ ଯେ ଦେଖିକରି ତ ମନ୍ ଭରିଯିବା ପୁରା। ତ ଇଟା ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ ଆମେ ଭେଣ୍ଟି କିଣବାର୍ ଲାଗି। ତ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ଭେଣ୍ଟି କିନି ଥିଲା 200 ଟଙ୍କା ଆର୍ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ 150 ଟଙ୍କା। ତ କିନି ଆମେ ଦୁଇଟା ଭେଣ୍ଟି ଆନ୍ଲୁ, ଇୟାର ବ୍ୟାଗ୍ ଟେ ଆନ୍ଲୁ। ଭୁଜା, ଭୁଜା ଖାଅ। ତମେ ଖାଇବ କାଁ? ତମେ ବରା ଖାଇବ କାଁ? କାଣା ହେଲା? ତ କିନି ସେନ ଆମେ ଖାଏନୁ, କୁବି କାଣା ହୋ ସେଟା? କୁବି ଭଜା। କୁବି କାଣା ଗୁଟେ କହେସନ୍, ଭୁଲି ଯାଇଛେଁ। ତ ଇଟା ଫାଇନାଲି ଆମେ ଖେଇ ଖୁଆ କରିକିନି ପଲେଇ ଆସିଛୁଁ ନ। ଆଜ୍ଞା କିନି ଗାଡ଼ିକେ ଆନୁଛନ୍, ଯେନ୍ଠାନେ ରଖିଥିଲେ ସେଠାନୁ ଲେ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗଟେ ଆସବାର୍ ଥିଲା, ସେମାନେ କୁଦମୁଣ୍ଡାରୁ ଆଏବାର୍ ଥିଲା। ତ ସେମାନେ ମତେ କଲ୍ କଲେ ଆଉ ଯଉଛୁଁ କହିଲେ, ଆଉ ଫିର୍ ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ନି ପଡ଼ଲେ। ତ କେଁ କର୍ମା କହୁନ୍, ସେମାନେ ଆସିଥିଲେ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦେଇଥିତି, ତ ସେମାନେ ନି ଆସିଲେ। ସେମାନେ ଯଉଛନ୍ ଏଘେ। ଥିଲା ନ। ତ କେନ୍ତା ଗୋଗଉଛନ୍ ଯେ ଦେଖିବେ। ତ ଇଟା ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ, ପହଞ୍ଚି ଯିମୁ ବଲୁନ୍। ତ ବାଟେ ଯେତେବେଲେ ବାହାରନୁ ନି କେଁ, ବହୁତେ ପୁରା ଟ୍ରାଫିକ୍ ଜାମ୍ ବାଗି ହେଇଗଲା ପୁରା, ବହୁତ୍ ବହୁତ୍ ଲୋକ୍। ଆଉ ଏତେ ଥଣ୍ଡା, ଜୋରସେ ଥଣ୍ଡା କରୁଥିଲା ବି କିନି, ଲୋକମାନେ ତାକର୍ କେତେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଥିଲା ଯେ କେତେ କେତେ ଦୂରୁ ଦେଖି ଆସିଥିଲେ। ଏନ୍ତା ଦେଖବା ତ ଭଲ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ କିନି ଇଟା ନେକ୍ସଟ ଦିନର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ତ କିନି ମୁଇଁ ସକାଲୁ ସକାଲୁ 10 ବଜେ କିନି ମୁଇଁ ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘର୍ ଆଏବାର୍ ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ଯାଇଥିନି ମୋର୍ ମା ଘର୍, ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘର୍କେ ଆସ୍ବାର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଇଁ, ଆଜ୍ଞା ସେନ ରହିଗଲେ, ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର୍ର ତ କାର୍ଡ଼ ବାଣ୍ଟୁଛନ୍, ତ ସେନ ରହିଗଲେ। ତ କିନି ମୁଇଁ ବସ୍ରେ ମତେ ଆସ୍ବାର୍ ପଡ଼ଲା। ତ ମୁଇଁ ବସ୍ରେ ଆସ୍ନି, 10 ବଜେ ବସ୍ନି ଯେ ନି କହନ, 4 ବଜେ ଉତରିନି। ତ ମନ କଥା ବୁଝି ଯାଉ ଆଖିରେ ମୁଁ କହୁ କହୁ କହ ଏତେ କାଇଁ ଭଲ ପାଉ। ଲକ୍ଷେ ଦେବତାଙ୍କୁ ପୂଜି ପାଇଛି ତତେ ମୁଁ ଖୋଜି। ପୂଜାରିଣୀ ତୋର ସାଜି ତୋ ପ୍ରେମରେ ଗଲି ହଜି। ତୋ ବିନା ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ କିଛି ମାଗିନି ଆଉ। କହ ଏତେ କାଇଁ ଭଲ ପାଉ। ତ ଫାଇନାଲି ପଦମପୁରକେ ମୁଇଁ ପହଞ୍ଚି ଗଲିନ ଆଉ କିନି ଫିର୍ ଅଲଗା ବସ୍ଟେ ବସବାର୍ ଅଛେ। ତ ପଦମପୁରରେ ଉତରି କରି ବସ୍ ଷ୍ଟେସନ୍ ନୁ ପୁରା ବନେ ନି ହେଲେ ବି 1 କିଲୋମିଟର ଚାଲବାର୍ କେ ପଡ଼ଲା। ତ ସେନୁ ଚାଲି ଚାଲି କରି ଆସ୍ଲି ମୁଇଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ଆମର୍ ପଦମପୁରର ଥାନା ସାମ୍ନା। ତ ସିଆଡ଼ୁ ୟା ବସ୍ ଷ୍ଟେସନ୍ରୁ ଆମେ ଚାଲି ଚାଲି ଆଉଛୁଁ ଆଉ ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ଯିମୁ। ଆଉ କିନି ଆମର୍ ଯିବାର୍ ରାସ୍ତା ଆଡ଼େ ବସ୍ ଲାଗିଥିବା, ତ ସେଥିରେ ବସିକରି ମୁଇଁ ଆସ୍ମି। ତ କିନି ବହୁତ୍ ହଇରାଣ ବସ୍ରେ, ବାଇକ୍ରେ ଗଲେ ଭଲ୍ ଏ। ତ